Di atas kan pipis sendiri. Pipis kamar mandi paling dekat. Kitanya menghadap ke Rehan nih. Eh, mata lu. Eh, masa. Eh, ba moroi lima lotu, Atalia. Lima lotu ba. Ada di bene nia wa ba. Masalah ini ya. Ya, soalnya sih mana tahu yang mana. Pak guru sih mana tahu. Pak guru sih mana. Pak guru sio ba ba. Ebidi, siapa tahu? Berapa namanya? Ada yang mana tuh? Tadi Pak Ahmed sana. Ya, so Atalia. Paling. Sini lu. Nanti kita tahu lah. Ngurangi kerjaan semua. Apa tahu ya? Ula pasi, ula pasi, ula pasi, ula pasi, ba mamiha ndra'ugö. Ya, lö. Oh, malu. Ya, iya. Ya, iya. Ba so göi da'ö ka iya mai furösa. Iya, ana uga faki mino. Apa rau gimana kamu? Kalau ima iki. Kita main dulu. Kalau orang yang bisa, bisa. Keluar, ya. Keluar, begitu. Waktu di mana bisa tutup, tutup. Ya, udah tak boleh banget, bro. Apa minggu, ada apa tengah sia, apa tuh? Dan waktu ada. Kada sangandrö, malitö sangandrö ba khö Firaun. Ya, ba niha ngatri he foto, hawa mo foto dania, khö Ga'ada, ua satunia khö Ga'ata. Alfa da'önö khö Gaporo. Alfa da'önö khö Ga'eha. Apa dah kena nama. Krisma? Mana wa ngatri da'ö? Satu-satunya khö Ga'ata. Iya. Ini yang semua. Baru minum aku balu kabo, bibo gaba, ilau gaba fali. Hadia de gefe da'e ni, hadia. Lö hana de moroto we na mege, lö hana de gefe garap. Lö. Ba sawagölö gefe da'e. Na mihalö da'ö moroto. Ina te fahowu ndraomo. Ba lau sa lö fani moko da'e. Ba inagu. Ya, ya, manusia, ya, mabuk. Inagu yo te fadöhö fefu. Boku mina Krisimari, mabuk. Ba inagu ono. Ba inagu ono. Amin, amin do. Hanya do föna wangandrö, ya'ugö. Safuria da'ö dania. Bagi-bagi mau. Bagaimana. Iya, iya. Iya, iya, muakil lagi bayar ini. Pada saya kena aku. Hana ko isa ko. Babu ku kada mare, lu kai he bang, lu he bang. Kalau nggak kamu nanti. Terang amate So'aya ba lutan mama, ba lutan kita itu bahaya ama. Dosa. Ba lö sinai ngasule mohima kana kenal. Apa ngadu ada itu bahaya kenal. Fefu ngawalö salama So'aya, ya'aga si fatalifusö adöni. Awö ngawali gowali wama. Ahe iwama mama fefu. Efa'ö ia ba wa'aurima So'aya. Me niha manö si fasala-sala ba andrö, moroi samösi turu ba manö masawa ba no mafatinadu ba uwa. Andrö ha fahakö dödöu ba wa'owuloma da'e So'aya, zi tola manafa'ö ya'ia. Nosoma ba botoma, ba he ba danoma ma'afeku ba eka ba sangabasi ya'aga dödöu. Ba me ndra tö göi ya'aga si sambua omo So'aya, na so zi tobali salama, khö dalifusöma Ama Kiri ba Ina Kiri ba he ba ndraonora alawe si darua, ba he ba ndraonora matua, ono alawe si datölu, ba he ba ndraonora matua si darua. Ya'aga si sambua omo, iraono, satua, umönö, ma'uwu, eno walangi, efa'ö ba nosoma na tobali salama, khöda talifusöma da'e Ama Kiri, ba he ba mboto. Awö dödöma ba wobalo ya'ugö, ba ohahau dödöma na mangawuli. Ba iza So'aya, na so göi zalara ba khöma So'aya. Ba talifusögu Ama Kiri andrö he ba ndraonogu ba ege nonogu ba ege. Ba he göi ononia matua, he ononia alawe. Ba efa'ö göi ba nosora So'aya ba botora, ena'ö wa'ö ba te'atulö'ö ba gulidanö, ba te'atulö'ö göi ba zorugo. Ö rongo ngarö-ngarö dödöra So'aya, ba fe'ao wa'aurira, wa no tundu ira ba zi fatalifusö. No alulu ira So'aya, no asöfa ira khö dalifusöra ma'afefu. Ba he ba nono alawe, he ba zi fatalifusö. Ba fefu ngawalö zala andrö sa'ae si no toroma khöu ba zorugo. Ya'ugö efa'ö So'aya, ba ya'ugö be'e khöra wa'ohahau dödö, ya'ira si sambua nahia, he ono alawe si datölu, he ono matua si darua, he göi ya'ia Ina Kiri ba he Ama Kiri. Ba iza So'aya, ngawalö wökhö, ngawalö wamakao, profeta ba boto wökhö. Asala efa'ö ira ba tobali fanabego. Efa'ö ira ba tobali famakao, efa'ö ira ba tobali fanabego. Ba ya'e göi ba mo'alawe andrö So'aya. Ya'ia manö göi, ba lö moniha zi lö sö andrö, ba he göi si libe, ba he no irugi idanö ba mania, ba la'ua sara bölöma da'ö, ya'ia no tögi ekomi da'ö. Ba iza So'aya, ya'ugö efa'ö ira ba horö ondröita ba lakalaka, ba horö nga'ötö, fabali ba wa'aurira da'ö So'aya. Böi ya'amane ndro ba botora ya'ira si sambua omo andrö no fefu lakhömi, lakalaka andrö.